Jun limb'il te etetz wa nxjalil, aj okel echa'o tuj te ajk'uxb'il, b'anix wit tuj exwinqlal, aja' akxte qet tuj junch najb'il, qa tuj junch amaq'. Ajnal, aj q'ij ntzani, oqtel qxnaq'tza jun qxnaq'atz b'an tb'anil, b'ix il ti'j tzan tqet qxnaq'tza, il ti'j tzan txik qxnaq'tza tuk'il txq'anch qxjalil. Tb'i te qxnaq'atz ajnal, tuj qyol b'a'aj, tb'i yol qanimj. Qa etetz b'an kxe'en u'j tuj qyol b'a'aj, b'an tzan tjaw eten. Yol qanimj tb'i te txq'an yol aj okel qe, b'ix at ja' nxik qqani kye txq'an qxjalil, aj n-ok qka'yi tuj b'ey, qa tuj junch najb'il, qetz nqet qpich'o, nxik qqani kyuk'il. Tuj tyol mos tb'i palabras interrogativas. Palabras interrogativas. Ajnal, qopon tuk'il tb'ay te yol, tok ex luk'i, xtzaj esi ewi', titza b'an tzan txik qqani. Tzani nyolin ti'. Ti'. Tuj tyol mos qué. Junch, titza, cómo. Titza, cómo. Qopon tuk'il txq'anch yol qanimj. Tzani nyolin ja', ja'. Tuj tyol mos dónde. Junch, tzani nyolin jateb', jateb', cuánto. Ab'le', ab'le', quiénes. Alkyetz, alkyetz, cuál es. Junch qanimj, aj nxik qqani kye qxjalil, aj ja' n-ok qka'yi tuj jun najb'il, qa tuj b'ey, tzani nxik qqani tistil, telponx por qué. Junch, janik'b'an, janik'b'an, telponx cuándo. Ntzani junch, janik'pon, janik'pon es cuánto. Ab'l, ntzani junch, ab'l, telponx quién, telponx quién. Ab'l. Ab'l tetz, ab'l tetz, ¿de quién es? Aj ntzanije txq'an kye qanimj, ajnal okel qe'e b'ix oqtel qxnaq'tza junjun b'uch'uj yol, b'uch'uj qanimj, il ti'j tzan tqet qxnaq'tza, tzani nyolin b'uch'uj qanimj. Oraciones interrogativas. Oraciones interrogativas. Tb'ay qanimj, tzani nyolin, je'k, titza atich. Je'k, titza atich. Hola, ¿cómo estás? Junch b'uch'uj qanimj, ti' ab'i, ti' ab'i. Telponx, ti' ab'i, ¿cómo te llamas? Ti' ab'i. Junch qanimj, tzani nyolin, ja' anajb'il. Ja' anajb'il. Ya te xjal otzajel stzaq'b'e' ja' nnajan. Ja' anajb'il. ¿Dónde vives? Tzani nyolin, ti' tb'i anajb'il. Ti' tb'i anajb'il. ¿Cómo se llama tu lugar? ¿Cómo se llama tu lugar? Ti' tb'i anajb'il. Tzani junch qanimj, jateb' awaq'b'i. Jateb' awaq'b'i. ¿Cuántos años tienes? Junch qanimj, ti' awaq'un. Ti' awaq'un. ¿A qué te dedicas? Ti' awaq'un. Junch qanimj, ja' qetz nxik qqani', ti' awaq'una'. Ti' awaq'una'. Telponx, ¿qué haces? Ti' awaq'una'. Tzani junch, alkyetz tajlal ayolb'il. Alkyetz tajlal ayolb'il. Tuj tyol te mos, telponx, ¿cuál es tu número de teléfono? Tuj tyol te mos. Junch qanimj, ¿cuánto cuesta? Ya tuj qyol b'a'aj, jateb' ti'j. Jateb' ti'j. Bueno, nxjalil, ntzanije kye txq'an yol qanimj, aj ja' qetz nxik qqani' kyuk'il qxjalil, aj ja' n-ok qka'yi tuj b'ey, qa tuj jun najb'il, qet qxnaq'tza', b'ix il ti'j, il ti'j tzan txik qxnaq'tza' kyuk'il kye tal k'wal. Kyxon etetz.